Kitabu cha Ayubu, muryango ni wa 13. Ayubu anamulalamira Mulungu. Ayubu akienderera kunena akiamba, "Lola, gago gosi nidzagaona na dzitso rangu, nidzagasikira na masikiro gangu, na nidzagaelewa. Go mugamanyago mimi nami ninagamanya. Zho muelewazho maut'u si bora kukira zho nielewazho. Ela ningere ningehendza kunena na iye mwenye nguvu zosi. Ningehendza ninene k'esi yangu na Mulungu. Ela ninwi munanisinga maneno ga ulongo. Ninwi nyosi mu aganga musiofaha kit'u. Kala mungenyamala kamare, mungeonekana muna hekima. Sikirani vikara nidzihehere, sirikizani ning'aze kanwa kudzihehera. Vidze mundanena ulongo kwa niaba ya Mulungu, na kukenga kwa ut'u wa kwakwe? Vidze mundamupendelea? Vidze mundamuhehera? Vidze akimuchunguza-chunguza mundathiya? Hedu nwi munadima kumukenga here mukengazho anadamu? Ujeri wenye, iye andamuchemera kala mundapendelea at'u kisiri-siri. Vidze ubomuwe k'aundamwagosha, na kwagoshakwe k'akundamugwerera? Maneno genu ga hekima ni here ndhumo za ivu, na ngome zenu ni here chinga za mitsanga. Nyamalani, nirichani ninene, na cho kindichonikala nikikale. Kwani nihatharishe maisha gangu na kuika roho rangu gandzani mwangu? Lola ndanalaga sina th'amaa, ela hata vizho ndahehera ngira zangu mbereze. Vivi ndizho vindizhoniokola. Kwani asiyemwogoha Mulungu k'andakudza mbereze. Sirikizani maneno gangu t'ot'ot'o, go ninenago nigang'wangire masikironi mwenu. Lolani vikara, nidzathayarisha ga kunena, ninamanya kukala nindathalwa kukala sina makosa. Vidze hana mut'u yeyosi adimaye kunishithaki? Kala haho, ni thayari kunyamala na nife. Ayubu anavoya voyo ra kunyesa kumbolwa ni th'amaa. Ayubu akienderera kunena akiamba, "Ela ninakuvoya unihendere maut'u mairi thu h'akeye, nami sindadzifitsa mberezo. Niusira mukono wa kwako uike kure nami, kidza uniriche kunagosha. Wonya iha nami nindahika, hedu uniriche ninene na unidzigidzye. Vidze go makosa gangu ni mangahi, na dhambi zangu ni nyingahi? Nenyesa kosa rangu na dhambi yangu. Kwani unanifitsa uso wa kwako na kunithala kukala ni adhui ya kwako? Vidze undarisirinya kodza rifuswaro? Vidze undaribirisa uiswa ufu? Kwani udzanindhika maut'u ga utsungu dzulu zangu, na kunibagaza dhambi ya ujana wangu. Unagangiza magulu gangu kahi za minyororo, na kuzilola ngira zangu zosi. Unaika alama kwenye miv̱ano ya nyayo zangu. Bai ninangamika here kit'u kiolacho, here nguwo iriwayo ni p'oho."